ครับ ก๋านเฮียนภาษาล้านนานั้นน่ะ ต้านจะต้องเฮียนอักขระนะครับ ก็คืออักษรนะครับ มาเทียบในภาษาไทยนะครับ เฮียนไม้นะครับ มา ก็คือสระนะครับ ในภาษาไทยนะครับ มา เมื่อเฮียนสองอย่างนี้แล้ว ต้านก็เอามาผสมผสานกั๋นนะครับ แล้วก็ เขียนขึ้นมา แล้วก็อ่านนะครับ มา หันก่อ ขั้นแรกแล้วต้านจะต้องไปหัดอ่านของคนอื่นตี้เปิ้นเขียนมาหั้นก่อนนะครับ มา เสร็จแล้วก็มาหัดเขียนทีหลังนะครับ มา ก๋านอ่านนะมันจะง่ายกว่านะครับ ง่ายกว่าก๋านเขียนนะครับ ก๋านเขียนมันจะสะกดนะครับ มัน ยากตรงนั้นนะครับ มา สะกดแล้วก็มันจะมีแจกไม้นะครับ มา ในโบราณเปิ้นจะแจกไม้กั๋นนะครับ มา แต่ในส่วนตั๋วของผมนั้นสะกดเอาเลยนะครับ มา สะกดเอาเลยนะครับ มา วันนี้เฮาจะมาอ่านนะครับ หัดอ่านหั้นก่อนนะครับ มา มาเลยนะครับ วันนี้จะเขียน ในรูป ก็ภาษาล้านนานะครับ เขียนในรูปแบบของกลอนแปดตลาดนะครับ มา ของสุนทรภู่นะครับ ในภาคกลางปู้นนะครับ เฮามาดูเลยนะครับ มา ไม้เก๋านะครับ ตั๋วขะนะครับ มา ไม้เก๋าเปิ้นจะมีตั๋วไม้ซัดอยู่ตางบนนี่นะครับ มา มีไม้ขอจ๊างอ่านว่าเข้านะครับ เข้าเสียงโทพิเศษนะครับ ตั๋วนะนะครับ ไม้ก๋านะครับ มา ไม้ขอจ๊างนะครับ หน้า เสียงโทพิเศษนะครับ มา ตั๋วละนะครับ มา ไม้ก๋ออยู่เนี่ย ตั๋วละ ตั๋วนะสะกดนะครับ มา เขียนตางบนอยู่อี้ เปิ้นหื้อเขียนเป๋นตั๋วละแตนนะครับ แหม ก็ไม้ขอจ๊างนะครับ ถ้าเป๋นภาษาไทยเปิ้นอ่านว่าร้อนนะครับ อันนี้มันภาษาไทย ร้อนกับฮ้อนนี่ ภาษาไทยกับเมืองมันใจ๊ตวยกั๋นนะครับ มันใจ๊ตวยกั๋นนะครับ บ่ว่าเป๋นภาษาไทย ภาษาเมืองละ มัน เมื่อคนไทย คนเมืองเปิ้นว่าฮ้อนนะครับ คนไทยเปิ้นว่าร้อนนะครับ เพราะฉะนั้น ก๋านอ่านตั๋วละเนี่ย โบราณแล้วเปิ้นจะเอาเขียนแตนเสียงฮอ นกฮูกนะครับ ในภาษาล้านนานะครับ แต่ก่อนตั๋วฮอ ตั๋วฮะเนี่ย มันบ่มีนะครับ เปิ้นก็เลยใจ๊ตั๋วละเขียนแตนมาเลยนะ ยุคต้นๆ จ๋นมายุคหลังๆ นี่เปิ้นก็บ่เปลี่ยนครับ มันก็เลยก๋ายเป๋นอย่างอี้นะครับ ก็ฮ้อนนะครับ อ่านว่าฮ้อนนะครับ ตั๋วนี้ตั๋วแลแล้วนะฮะ สะกดด้วยตั๋ววะนะ ก็บ่ต้องมีไม้ขอจ๊างแล้วนะครับ เป๋นตั๋วพิเศษนะครับ อ่านว่าแล้วนะครับ บางตี้ก็ไปใส่ไม้ขอจ๊างไปเนี่ย บางตี้มันบ่ต้องใส่แล้วครับ พวกอี้โบราณเปิ้นก็เขียนเต้าอี้นะครับ แล้วเนอนะครับ เนอนะครับ ไม้ตั๋วนะ ไม้เก๋อ ไม้เก๋อนะครับ อ่านว่าเนอนะครับ ตั๋วปะนะครับ อ่านว่าเปื้อนนะครับ เสียงโท ปกตินะครับ เปื้อนนะครับ เปื้อนนะครับ เปื้อน ตั๋วกะนะครับ ไม้เก๋อนะ อ่านว่าเก๋อนะครับ อ่านว่าเก๋อ เปื้อนเก๋อ ตั๋วคะ ก้ำ ใส่ละโฮงเนี่ย ตั๋วกะใส่ละโฮง หื้ออ่านเป๋นตั๋วคอ ถัดไปนะครับ อ่านว่าครับนะครับ บ่ใจ้ครับนะครับ บ่ใจ้ครับนะครับ ตั๋วกะละโฮงเนี่ย อ่านเป๋นตั๋วคอนะครับ อ่านเป๋นคอ ตั๋วคอนะ ตั๋วคอ อ่านว่าครับนะครับ อ่านว่าครับนะครับ บ่ต้องลั่นลิ้นนะครับ เปื้อนเก๋อครับ นะ เปื้อนเก๋อครับ ตางนะครับ ตั๋วตะนะครับ ตาง เหนือ นับนะครับ เดือน ห้า เสียงโทพิเศษนะครับ ก็ว่ากั๋นนะครับ ตั๋วนี้ตั๋วกะนะครับ ไม้ก๋อนะครับ ไม้ก๋อใส่ไม้เยาะนะครับ แต่โบราณเปิ้นบอกว่า อันนี้มัน เอาเป๋นตั๋วพิเศษเนี่ย เปิ้นตัดฮะกั๋นย่อนออกไปนะครับ ไม้เยาะนั่นนะครับ ไม้เยาะจะใส่หรือบ่ใส่ก็ได้นะครับ มาแล้วแต่ยุคแล้วแต่สมัยเปิ้นจะเขียนมานะครับ ก็ยุคป้อเลี้ยงเมืองใจ๋แล้วนะ เมื่อ 100 ปี๋กว่าแล้วนะ 100 ปี๋ตี้ผ่านมาเนี่ย ยุคป้อเลี้ยงเมืองใจ๋นะ โฮงพิมพ์ป้อเลี้ยงเมืองใจ๋ เปิ้นพิมพ์เปิ้นก็บ่ใส่ไม้เยาะนะครับ เปิ้นใส่เต้าอี้นะครับ เขียนว่าก้อนะครับ แต่ต๋ามบริบทแล้วเฮานะอ่านในค่าว ในกะโลง ในหยัง มันออกเสียงว่ากอนะครับ หันก่อนะครับ กอว่ากั๋น หันก่อ อันนี้ก็มันมาอย่างอี้แหละครับ เฮาก็ว่ากั๋นไปอย่างอี้นะครับ บ่ใจ้ก้อว่ากั๋นนะครับ มันก้อว่ากั๋น มัน ออกไปตางไทยปู้นนะครับ กอว่ากั๋นนะครับ เดือนกุมภานะครับ เดือนตั๋วพะนะครับ ตั๋วมะซ้อนพะนะครับ ปะ พะ ปะ พะ มะนะครับ ตั๋วมะนี่เป๋นตั๋วท้ายวรรคนะ ซ้อนได้กู้ตั๋วอยู่ตางหน้านั้นนะครับ ตั๋วหน้าซ้อนพะนะครับ อ่านว่ากุม ภานะครับ กุมภานะครับ เดือนกุมภา ล่วงเข้า เฮานะครับ ตั๋วนี้บ่ใจ้เรานะครับ เรานะมันไทยนะครับ ตั๋วเราหรือเฮาเนี่ยมันใจ๊ คน มันใจ๊ไอ้กำเดียวกั๋นนะครับ คนไทยเปิ้นฮ้องว่าเรานะครับ คนเมืองเปิ้นอ่านว่าเฮานะครับ ตั๋วอ่านความจริงแล้วมันจะต้องเอาตั๋วฮะเขียนละเนาะ เพราะว่ามีตั๋วฮะเปิ้นสร้างมาใหม่แล้ว แต่นะครับ คนบ่าเก่าโบราณเปิ้นได้เขียนกั๋นอย่างอี้มา ตั้งแต่สมัยตี้มันยังบ่มีไม้เยาะไม้สัดแล้วนะครับ ตั้งแต่ยุคต้นๆแล้วเปิ้นเขียนว่าเฮาอย่างอี้นะครับ เฮา อันนี้อ่านว่าเฮานะครับ มันก็เลยโตยกั๋นมาอย่างอี้นะครับ มาโตยกั๋นมาอี้ เฮาบ่ต้องเอาไปตั๋วฮะมาเขียนแล้วครับ มันยุ่งนะครับ มาห่างมัน ม้วนไปม้วนมานะครับ เฮานับวันนะครับ เฮานับวันนะครับ เดือนตั๋วตะนะครับ ตั๋วนี้ตั๋วตะนะครับ เดือนไตนะครับ บ่ใจ้ไทยนะครับ เดือนไตนั้นนะครับ ตั๋วตะต้องอ่านว่าไตนะครับ เดือนไตนั้น เดือนสาม ต๋ามบัวลานนะครับ ต๋ามนะครับ ต๋าม หันก่อ ตรงตั๋วนะครับ บัวลานนะครับ ต่างกั๋นหนอ สองเดือน ไม้เกือเนี่ย ไม้เกือของภาษาล้านนานั่นน่ะ เปิ้นจะใจ๊ไม้กิก็ได้นะครับ หรือไม้เกือก็ได้นะครับ มันก็บ่เหมือนของสระเอือไทยนะครับ สระเอือไอ้ล้านนาเนี่ย เปิ้นใจ๊ไม้กิก็ได้ ไม้เกือก็ได้ ไอ้ไม้เกือก็ได้นะครับ โปรดเข้าใจ๋ไว้ตวยนะครับ สองเดือนนะครับ หันก่อ สองเดือนนะครับ บ่ใจ้เดินนะครับ บ่ใจ้เดินนะครับ เดินมันจะออกไปตางยองมันนะครับ สองเดือนนะครับ สองเดือน ตี้เตื๋อนนะครับ ตั๋วตะนะครับ ไม้เกือสะกดด้วยตั๋วนะนะครับ อยู่ตางบนเนี่ยเปิ้นเขียนเป๋นตั๋วละแตนนะครับ ตี้เตื๋อนบอกนะครับ บอกนี่เป๋นตั๋วกำพิเศษนะครับ ตั๋วบอกนะครับ บะนะครับ ไม้สัดนี่แตนตั๋วกะนะครับ แตนตั๋วกะนะครับ บอกนะครับ บอก บอกนะครับ มันมีไม้กะสลับมาอี้ก็คือ มันจะออกเสียงสั้นหน่อย บอกนะครับ บอก นะฮะ ตี้เตื๋อนบอกนะครับ กึ๊ดบ่ออกนะฮะ อันเดียวก็เดียวนะ กึ๊ดบ่ออก ก็จื้อไว้นะครับ ไม้เกือน่ะ สระอือน่ะ สระอือเนี่ย อย่างถ้าเป๋นภาษาไทยเปิ้นก็จะใส่ตั๋วออ่างตวยนะฮะ เปิ้นจะใส่ตั๋วออ่าง แล้วก็ ในภาษาล้านนาเปิ้นบ่ใส่อะกั๋นย้อนนะครับ เปิ้นใส่ไม้เกือตั๋วอย่างเดียวนั่นนะครับ ไม้เยาะเนี่ยก็อ่านว่าจื้อนะครับ อ่านว่าจื้อ ก็จื้อไว้นะครับ จื้อไว้ เปื้อไขขาน เปื้อนะครับ ตั๋วปะนะครับ อ่านว่าเปื้อ เสียงโทปกตินะครับ ไขขานนะครับ บ่าโควิดนะครับ ตั๋วคะนะครับ เปิ้นสร้างมาใหม่แตนตั๋วคะ คอระฆังนะครับ เปิ้นแตนตั๋วคะ คอระฆังนะครับ มาเนี่ย เนี่ย เนี่ย เปิ้นหื้อออกเสียงคอ หื้อมันถูกต้องก็คือเปิ้นสร้างมาใหม่นะครับ ตั๋วนี้นะครับ บ่าโควิดนะครับ คง ตั๋วนี้ตั๋วไม้ซัดนะครับ แตนตั๋วกะตังลุ่มนี่นะครับ แตนตั๋วกะตังลุ่ม อ่านว่าจากนะครับ หันก่อ คงจาก ตั๋วนี้ตั๋วปะนะครับ อ่านว่าไปนะครับ คงจากไปนะครับ บ่ใจ้จากไผนะครับ จากไปนะ ตั๋วปะ เสียงสามัญเนี่ย ไปใจ๊ตั๋วปะนะครับ คงจากไป บ่ได้หว่านนะครับ บ่ได้หว่าน เพราะนะครับ ตั๋วนี้ เปิ้นความจริงบ่ลั่นลิ้นนะครับ เปิ้นจะใจ๊ตั๋วปะละโฮงก็ได้นะครับ ปะละโฮงนะครับ ปะผะ ปะผะมะนะครับ ปะละโฮง หื้ออ่านเป๋นเสียงตั๋วเนี้ย ตั๋วผะเนี่ยนะครับ ตั๋วผะตั๋วเนี้ยนะครับ ท่านจะเอาตั๋วปะละโฮงเขียนก็ได้นะครับ หรือจะเอาตั๋วผะ ตั๋วนี้เขียนก็ได้นะครับ ตั๋วเพาะเนี่ยนะ เขียนได้สองแบบนะครับ เพาะ บ่ ทานทนนะครับ ทานทนนี่มันเป๋นกำไทยนะครับ เมื่อเป๋นออกเสียงไทยแล้วเนี่ย เปิ้นออกว่าเสียงทานทนนะครับ เมื่อออกเสียงทอ แล้ว ท่านจะต้องเอาตั๋วทะตั๋วนี้มาเขียนนะครับ ตั๋วทะตั๋วนี้เขียนนะ ทานทนนะครับ ถ้าเอาตั๋วตะเขียนมันก็เป๋นตานตนนะครับ ท่านไปพิจารณาหื้อดีนะครับ ตานตนนะครับ อันนี้ต้องเขียนด้วยตั๋วทะนะครับ เนี่ย ปริวรรตก็ว่ากั๋นนำกำนะครับ เพราะบ่ทานทน ฮ้อนนะครับ ฮ้อน ฮ้อนเจอแล้วนะครับ ฮ้อนนะครับ ภาษาล้านนาต้องออกเสียงว่าฮ้อนนะครับ ต้อง จ๋อนลานะครับ จ๋อนใช่ไหม ในภาษาไทยมันเป๋นจอจานรอเรือนะครับ ก็อ่านว่า จ๋อนนะครับ แต่ในภาษาไทยนั่นน่ะ ภาษาเมือง ภาษาล้านนาน่ะ ยืมเอาจ๋อนเนี่ย เอาจ๋อน จ๋อนลาเนี่ย จ๋อนต่างๆ เนี่ย มาเขียน เฮาจะต้องมีอะกั๋นหย่อนนะครับ มันจะต้องมีไม้นะครับ ถ้าบ่มีไม้อย่างอี้ ถ้าเฮาเขียนอย่างอี้ เฮาเขียนอย่างอี้นะ เฮาลบอะกั๋นหย่อนนี่ออกไปก็เหีย ภาษาล้านนาเปิ้นจะอ่านเป๋นตั๋วเป๋นตั๋วนะครับ อ่านว่าจะละนะครับ อ่านเป๋นจะละนะครับ มันจะต้องมีไม้นะครับ เมื่อมีไม้แล้วปั๊บอ่านว่าจ๋อนนะครับ จ๋อนลานะครับ ภาษาล้านนาต้องมีไม้นะครับ ถ้าบ่มีไม้ หื้ออ่านเป๋นตั๋วเป๋นตั๋วนะครับ ท่านก็จ๋ำไว้นะครับ เฮามาอ่านลวดๆ ดูนะครับ ดูนะครับ อ่านลวดๆ ดูนะครับ เข้าหน้าฮ้อนแล้วเนอ เปื้อน เกอครับ ตางเหนือนับเดือนห้า ก็ว่ากั๋น เดือนกุมภาล่วงเข้า เฮานับวัน เดือน ไตนั้น เดือนสาม ต๋ามบัวลาน ต่างกั๋นหนอ สองเดือน ตี้เตื๋อนบอก กึ๊ดบ่ออก ก็จื้อไว้ เปื้อใค่ขาน บ่าโควิด คงจากไป บ่ได้หว่าน เพราะบ่ทาน ทนฮ้อน ต้องจ๋อนลา นะครับ ก๋านอ่านภาษาล้านนาก็อย่างอี้นะครับ ก็จะต้อง ท่านจะต้องอ่านกั๋นอย่างอี้นะครับ อ่านหื้อถูกหลักนะครับ ภาษาล้านนาตี้กฎเกณฑ์เปิ้นว่าอย่างใดก็ท่านก็เอาไปศึกษานะครับ วันนี้ผมก็ขอบรรยายเพียงแค่นี้นะครับ